Lumbajong Baptist Church ningkan 25 kechok Ruptalin Katalon atovar suding anta Hemphu si erap ponlo. Ingdeng 1 Samuel 7 ra 12 pen athepi en ponsi Lumding Diphu kacheleng atovarpi kilometer 8 along kedo Lumbajong Baptist Church ningkan 25 kechok arni pini pen nini apharman Ruptalin Asengkan Katalon. Bangso Ruptalin Asengkan kechok arni Katalon along adap apor Reverend Kaphajung, Pastor Bijoy Timung atum pensi Lumbajong Baptist Church alama pangjar ponsi jaimek ahonjai Reverend Lawrence Ingti pensi ingpu ponlo. Pini kechengsi ajaimek Ruptalin Katalon along barim Deacon Babu Tisso pen maichari ponsi NKBA ES Reverend Benting Teron pen Arnam alam than pon. Labangso Ruptalin Katalon along Lumbajong angkang mondoli 19 an pha ponsi nini apharman talon pado ponpo. Pini kechengsi arni Ruptalin Asengkan Katalon along Arnam aphan kero karcho alun lapen Arnam alam kethan haihui pado ponsi pini kechengsi arni mesen pen talon pon. Ning arong abirta nangtum aphan kechipi angthek lake nelitum Lumbajong Baptist Church dak Lumding Road 8 kilometer Derang arong ahavar lo. Pini an ningkan 25 nelitum labangso Ruptalin amei nelitum ingni pon longlo. Lasi ning arongpiklo. Lasi dak arleng kachetong pinang nelitum kachopha ateng pen vang vangbomlo. Non ma nelitum estimate ateng bang pharo kre pho an kachetongji aphan nelitum chopha ponlo. Lasi nelitum vangbomlo. Lasi nelitum aprogram abangke non baji 10 ansi nelitum chengponji. Pen kachopha aluhi ateng pen damlang tum tame chingrum etlo. Lasi ning arong abirta Lumbajong ahin pen lapu-an chotlo. Kardom. To nelitum nini program si thik ponlo. Lapen aluhi do nelitum hobha Executive Secretary atum lapen Convention Executive Secretary atum aphansi speaker kepha ponlo. Lapen nelitum Diphu area do-an amondoli keja atum lapen pastor atum aphanta lapen mondoli 19 an nelitum keparjutang do, lasi lahai kadokave aphanta nelitum pini lapen penap aphan kephatang do. Lapen program abangke nelitum ningkan phli aphrang pensi laso program pathik ponlo, Arnam ahirjume pen nelitum kari kemang atengsi pini arni abang, pini pen penap an abangke nelitum laso program kebi long apot nelitum ning arongpiklo, chorupiklo. Pini to adap pen nelitum flag hoisting ponlo, mondoli apastor neli amethang pensi hoisting ponlo, lapen pandal kangpu abangke nelitum Reverend Lawrence Ingti pensi pandal kangpu ponlo. Lapen pini lam kethan abangke nelitum Executive Secretary Reverend Benting Teron pensi pini amei along Arnam alam than pon-ikpo. Pini abangke la-ansi nelitum program. Labangso pon-ikpo. Church angkang arlo don ko-an do la nangtum? Nelitum laso church along don 50 an do nelitum. Aphai abangke don 265 an do. Arong amen ke solo? Nelitum arong amen ke Dok Terang arong. Church amen abangke? Lumbajong Baptist Church. Borpathar Police Station keparlo Bensing Timung arong along kedamtang Phre niphai 27 ajo porphai 2 apor pen chainong aroi along bangphli atum vangsi Rupsing Timung ahem along chainong ahar kethe inghu pondetsi chojor kanghu atum aphan rong asor chepeng chepeng pen lapen kiri kakuruk chepadukpik ajok alanglitum aphan nep ingnang longlo. Labangso asai langno kachomatha vek atum amen lake Rajen Bey arta 27, apo amen Karlitang Dering Bey, apei amen Katu Teronpi, arong Chunganjang, Rupon Ronghang arta 22, arong Longki Rongphar arong, apo amen Sikari Ronghang, apei amen Kareng Rongpharpi. Dorsing Terang arta 27, arong Langtuk Kiling arong, apo amen Ram Terang, apei amen Kasang Teronpi. Bhimson Ronghang arta 21, Langtuk Kiling arong asor, apo amen Kania Ronghang, apei amen Kareng Teronpi. Nogen Bey arta 25, Langtuk Kiling arong asor, lapen apo amen Pangrison Bey, apei amen Kache Ingtipi atum henlo. Bangso achainong kangbodet pen rong isi donrap atum cherap chiri pensi kejor kanghudam adim an ri tarlip damsi Naojan along an chainong kenamver atum along pensi kelongdun. Lasi kechokche atum aphan ahok akangsai kipiji aphan SGB Kulising Timung, GB Kangbura Rongpi lapen mojadar akehai Pinpo Ronghang atum pen chepahemphu ponsi rat angno aron atang pen ingsai ponsi mo non phit anta lapuson kachomatha haihedetji aphan ahok abisar pipon lapen adai sitame pachiti pon nanglo. Sa to nang neli rong amen abang lahelo Bensing arong lo, Bensing Timung arong lo, lapen neli men abang Kulising Timung. Oh, Kulising Timung lo, lake neli area, neli rong lo lake. Lapen lahenlo lasi laso achainong kangbo ahemphu abang ke lake neli so lo. Mane neli ega so ta neli so lo he. He neli ega so pulo, si Rupsing Singna. Alang achainong si kangbo lo. Si ahok neli ke ridun thekthe. Bonta osomar atum abang chipaduk, donrap jirpi jirpo atum abang chipadukdun pensi rilo, achainong longlo, pen achainong ahok neli ta non thegam longlo. Si labangso angbong pensi nelitum ta kedo jo-un-e lapen rat ta kedo jo-un-e si nelitum pini apor abang ke thihek neli ningje cholo he. Lasi pini abang ke Karbi aron atang mate rat det rongbe rongthak pen an sorkari sorkar aban pen ta nelitum chiphasi labangso akachingsai pidunlo. Ke Rupsing Timung, arong abang ke Bensing arong. Oh, tangte pini dak chang, chainong kanghumpu ko-an ahok lo, mate amonit nep ponlonglo ma? Kene chainong kanghumpu abang ke nep longlo. Anke kangbo abang ke 27 tarik Budbar aningve si kangbo lo. Chainong kangbo ke. 11 ba, sare 11 an ke neli chelang namlang. An pen ma an ke mekti jang namlo, adap tholo amat avedet. Tangte chainong kanghumponvek abang ke Karbi ma mante kopi ajati lo? Arleng atum. Arleng heyan. Arleng heyan. Dak rong sivet amonit ma mante dak pen bajar amonit si chainong kanghumponlo? Bajar amonit. Chainong kangkepon jitu amat dak nangkanghumvek abang ke dak nangtum arong pen abajar. Abajar amonit. Oh, konat asor alangli rong men thekin? Rong abang ke Kiling arong. Kiling arong mane koloso arong nang? Langtuk Kiling. Langtuk Kiling arong. Oh, oh. Langtuk Kiling arong. Ante laso amonit aphan ke non ke nep-etlo lapen ingnang-et neng pini-et ingnang-etlo, lasi alangliphan kopi apensi alangliphan kachingvaipon non abang ke? Nelitum kachingvaipon abang ke lasi nelitum kachingvaiponji abang ke non ke rat pensi nangvai, nangsai pi nangpo. Tangte nangli chainong kangbo pu ke ante api ma, alo ma lapen ko-an akethe akibi lo? Ahar kethe lo. Ahar kethe lo dei. Ahar kethe lo. Pini ahar kethe lo, pini har kechobai along anlo ma mante koloso angdeng an abang lo, Domora ajan ma har kechobai. Domora ke lo ahar kethe anlo mane ningkan kethom harbai, ningkan kethom harbai lo. Anke ejon abang ke api, ejon abang thap, ejon abang ke akelok lo dei. Akelok lo. Anu ave. Ake-er abang ke anu dinglen. Ante koson ma si laso chainong non ingbodet pen ako kelongthulo, nangli chini ma laso aputhak? Kelongthu abang ke lapulo ho. Neli kangbo ningve pen, kangbo ningve pen neli chirilo. Adap chelanglo avedet, anke chiridamlo. Along along chiridamlo ave. Bang si adihi po, kadang hala harbai atum si pondet ma po. Langroi anta rilap ave, anuttin mandar julap ave. Si, oh, bang si kepon lo lake ahok lo, palam si. Ako chiridunlo, rosida hor ta do, amat si anke neli thang gari pen chiridunlo, along along an chiridunlo. Oh, Balijan an bethe ridam arelo. Ta longledetlo. Si nini nithom ta lapusi dam arelo. Jangthu chithai si pu riret, riret lo, bang aphan ta arju arelo. Chainong theklong ma, pu ta. Ano, inut ta theklongle, inut ta theklongle pulo. Ante non bangso chainong long-etlo pulo, nangli. Anke kelong ahut an abang ke lapuson aja lo, kelong ilok abang ke neli bepari atum aphan si choningri, ne la bangso chainong aburon ta ne than-etlo. Aburon abang ke akilok api nangna, ako aki-er abang ke anu dingroi, anu theklongklang. Lasi laso achenong thekdunlok lote hadu tame nephan aphoto nangpathaitha, ne chenong chiriji pulo. Anke la lang nangpathailo, anke lapensi ne kechelong-ilo.